ये भैंस तो कती ए माड़ी होगी, बेरा ना किसकी टोक लागी सै। अर आज या रड़कै भी सै, बाबू बेट्यां का कुछ नहीं बेरा कित चाल गए। अरे कमला डार्लिंग, आप भी विदाउट डिसिप्लिन इनके अंदर घूमती रहती हो। इस डिसिप्लिन नै तो फूक दे अर गाम में कोई झोटा देख ले, भैंस आज फेर रड़कै सै। इसको बेच के इसकी सारी रड़क मिटा दें। बोलो, क्या विचार है? इन विचार विचुरां नै तो छोड़ दे अर जाकै झोटा हाँक ल्या। कमला डार्लिंग, इस गांव का झोटा भी डिसिप्लिन में नहीं रहता। तू न्यू कर, उस फंडू नै गैल ले जा अर दोनूं बाबू बेटा हाँक ल्याओ। अरे वो बाहर गया होगा, शायद बहू ने कोई सामान मंगाया है। हाँ, आज मैं भी सोचूं, आज क्यूंकर फंडू पल्ला छुड़ा रह्या सै। जा, उसनै भी पकड़ ल्याइए। ओके कमला डार्लिंग, फिक्र नॉट, अभी आता हूँ। अरे तावळा आ जाइए, मौसम खराब हो रह्या है, आंधी आण नै हो रही सै। अरे 32 साल से इस तूफान को झेल रहा हूँ, फिर आंधी क्या चीज है? काम करते जोर पड़ै सै। अरे ओए, कहाँ जा रहा है तू? मेरी छोड़ बाबू, तू बता, तू कड़ै जा रह्या है? अरे मैं तो झोटा ढूंढ रहा हूँ। झोटा? हाँ। तेरा कड़ै खो गया झोटा? अरे मेरा कहाँ का झोटा, मैं तो गांव वाला ढूंढ रहा हूँ। अरे बाबू, ढूंढणा सै तो कोई ढंग की चीज ढूंढ ना, सोना ढूंढ, चांदी ढूंढ, के यो झोटा ढूंढण लाग रह्या है? बेटे, मेरा सोना चांदी थोड़ा ही गुम हुआ है। हाँ तो टोह ले, के बेरा पा ए जा। बेटे, यो मेरा नहीं, होम मिनिस्टर का ऑर्डर है। अच्छा, फेर तो घरां हलवा बण रह्या है, माँ नै मौका देख कै काढ दिया। ठीक है तो बाबू, तू ढूंढ ले झोटे नै अर मैं चालूं। अरे रुक बेटे, तू अपने पापा की मदद नहीं करवाएगा? ना बाबू, मन्नै बहुत जरूरी काम है, घर नै जाकै सोणा है। अच्छा, जरूरी काम सै सोणा? हाँ, तू चल्या जा, मैं फंडू नै घाल द्यूंगा। अरे, फंडू तो खुद ही गुरुड़ता घूम रहा है। ठीक है, तो तू टोह ले आपणे। अच्छा, ये तो संजय की माँ आ रही है। हाँ, कित जा है? कुएं में पड़ण जाऊं, चालैगा? अच्छा, ना भाई, कुएं नै भी आंटैगा। तू काम बोल तौळा, के काम है? अरे कुछ ना, मन्नै कोए काम ना तेरे तै। हाँ, पर तन्नै तेरा बाबू टोहंता हांडै भाई। फेर तेरा के साळा लागै है? कौण है? अरे तू बाबू नै बाबू नहीं कहंदा? अरे बाबू ए कहूँ था, वो तो तेरे सुणन में फरक रह ग्या बहरे। मन्नै बहरा बतावै है, कामचोर। ओ, कामचोर नहीं कह देगा। सारी जिम्मेवारी मन्नै आपणे सिर पै ली है, जब्बे तो मेरी हाइट रुक री है। अर थाम मन्नै कामचोर कहण तै भी नाटो हो। ओ भाई, ठीक सै, तू जा, बाबू संजय के घर कान्या जा रे, मैं जाऊं। ठीक सै, मैं चल्या जाऊँगा, तू अपणा काम कर। माँ। अरे हाँ, के बिजली पड़गी? इसका भी 1 मिनट दीदा नी लागै मेरे बिना। माँ, मेरा बाबू बाहर जा रह्या है, आज तो बणा ले ना किमे हलवा सलवा। अरे तो इसा के विदेश चल्या गया? अरे विदेश ना गया तो हलवे में के दो चार दिन लागैं सैं? अरे झोटा टोहण गया सै, री भोळी सै। कोन्या आवै माँ, सही सरीत मार ली। अरे ना आवै तो बणवा ले अपणी बन्नो पै, मेरी तो कड़ में दर्द हो रह्या सै। अरे माँ, हलवा के फेर तन्नै कड़ तै बणाणा सै? ढेरे नै मस्करी भावै सै, न्यू तो नहीं के माँ चाल दवाई दिवा ल्याऊं। माँ, तेरै सै बहम, अर बहम की कोई दवाई नहीं। फेर तो बेटे तू भी खा ले हलवा। कोए नी माँ, आज मन्नै तेरी नीत देख ली। रे न्यू ए मान जागा अक हलवा ए खाकै मानैगा? अपणी बहू पै तो जोर चालै कोनी, मेरे पै हुकम चलावै सै। अरे माँ, तन्नै तो छोटी बात कर दी। इब देख, चुटकी बजा कै काम करवाऊं सूं अर तेरी बहू नै बुलवाऊं सूं। सुणै सै के? बाहर नै लिकड़ कै आ, ना तै। घूट काट तना मार कै आ रह्या सै, इतना करड़ा तै ना बोल्या कर। के सै? न्यू कर, मन्नै नहाणा है, मेरे ताईं पाणी ताता कर, ना तै। लागै बुढ़िया नै सिखा दिया। ना तै के? ना तो फेर मैं अपणे आप करकै नहा ल्यूंगा। नहा लिया होगा ना ताते पाणी तै? हाँ, मैं बैठाऊंगी ना बान। मेरे बस की बात ना सै थारे बीच में बोलणा, मैं तो हांड कै आऊं सूं। हंडोरी, किसे काम कै तो हाथ लाणा नी। ए, ये किसनै आपणे करम रोए सैं? म्हारे बारणे आगै टूणा कर राख्या, किस पै म्हारी खुशी कोनी देखी जांदी? कौण सांडणी थी या देख। के बात हुई माँ, के दिक्कत हुई? माँ, किमे बात भी हुई होगी? ए, के होता, बेरा ना किस बदमाश रांड नै टूणा कर राख्या सै, अर वो भी कती बारणे के म्हं। जरूरी है टूणा ए हो, और किमे भी हो सकै सै माँ। हाँ, तन्नै बेरा सै सब किमे, तू सै स्याणी दादी। हाँ, ईं ढाल कहै तो, स्याणे का कोर्स करकै आ री सै या। करकै भी आ रही हो, के भरोसा सै? माँ, तम तो खामखां टेंशन ले रह्या छो। ईं थैली नै भीतर ले जाकै देख लो, ईंमैं के छै। ए जीजी, या किसी बिराणी अलसेट भीतर कोनी लेकै जाणी। ए माँ, कुछ अलसेट कोनी। माँ, मेरै आगी बात समझ में। यो संजय की माँ का काम सै। वा एक बार चौराहे पै टोणा करती पकड़ी गई थी। हाँ बेटा, सही कह सै, वाए पावैगी। ए माँ, तम खामखां क्यूं किसे का नाम ल्यो सो? थारे धोरै किमे सबूत सै? ऐ, सबूत की के जरूरत सै? यो संदक दीखण लाग रह्या। या सही कह है माँ। म्हारे धोरै सबूत के है? बिना सबूत तो पुलिस भी एक्शन ना लेती। अरे फेर गाळ तो दे सकां सां भाई रोई रांड नै। तम दिए जाओ गाळ, मन्नै तो उखळचे पै केळे मंगवाए थे, इब तीं ल्याकै नी दिए सैं। मैं तो लत्ते बदल कै मंदर में जाऊं। जा, गाळ देणा शुरू कर माँ। ए, जिसनै म्हारै टूणा कर्या सै उसका टापरा बळियो, उनके छोरट मरियो, म्हारै आग लगाई। भगवान करै उन्हां का उल्टा पड़ै, उन्हां का नास जा। नास जा, उनका बाबू मरै, उनकी माँ मरै, उनका छोरा मरै, उनकी बहू मरै, उसके भैया नै बुआ रो ले, मरै, रांड उसके बैठ कै मामा मरै, अपणे नै। म्हारे घर में टूणा करै सै ना, आग लगो सड़ियां कै। ए, गुड मॉर्निंग भाभी। राम राम। मन्नै तेरे तै कितनी बार कह राखी सै, मन्नै जाती हाण टोक्या ना कर। कोई नहीं भाभी, अगले बार आती को टोक देंगे। पर अपुन को पता कैसे लगेगा कि तू आ रेली है कि जा रेली है? तू मेरे पै पिट कै मानैगा? कोई नहीं, पीट डालो भाभी, इसी बहाने तेरे हाथ का टच तो मिलेगा ना अपन को। चल गुस्सा थूक, तू लड्डू खा। लाडू? इसका मतलब म्हारे बारणे आगै टूणा तू ए करकै आ रह्या सै। टूणा बोले तो? टोटका, टूणा टोटका। टुंडर? नहीं, अपन ने कुछ नहीं किया भाभी। कोई देखा हो? वैसे तो हमारी बाज की नजर है, कोई बच नहीं सकता अपन की नजर से। पर मैं कल आपके घर के बाहर से नहीं निकला ना, इसलिए बच गया होगा साला। ठीक सै, मैं तो चाली। पर एक बात बता, तू आज मंदिर में नी गया? मंदिर? अरे वो तो अपन उस दिन पुजारी नहीं था इसलिए चला गया, नहीं तो अपन बाहर से ही धोक मार के निकल लेता है। ठीक सै, मैं तो लिकड़ूं हूँ, ना गेल गेल हो लेगा मेरी। हट। अरे भाभी, आज गेल नहीं आएगा मैं, आज अपन को मछलियों को दाना डालने जाना है, बच गएली तू। अरे आजा बेटे, तेरे बिना भी बिल्कुल दिल नहीं लगता, सब कुछ सूना सूना हो जाता है। के कह था बाबू? ओ मुन्नी न्यू कह था, बाबू बोलै है। कुछ नहीं बेटे, ले ये लड्डू खा। ये मेरी काकी संजय की माँ ने दिए होंगे बाबू। हैं बेटे, तेरे को कैसे मालूम? मेरे तै भी दिए थे। तो बेटे, तेरे वाले कहाँ हैं? मैं भाभी ने केले लेने भेज्या था अर राह में मिलगी मन्नै संजय की माँ। तै मैं उसके चक्कर में गेट पे केले अर लाडू टांग आया। अरे, अंदर तो रख आता। इन दो बोरे लाडुआं खात्तर मैं अपने बाबू नै बाट थोड़ी दिखाऊंगा। अरे वाह बेटा, तू तो सच में मेरा बेटा है। बेटा, तू ऐसा कर, तू जोहड़ की तरफ झोटा देख के आ और मैं गांव की तरफ जाता हूँ। झोटे नै क्यूं टोहवै है बाबू, इसने के बिगाड़ दिया तेरा? अरे बिगड़ा कुछ नहीं, वो तो बेटे तेरी माँ ने बोला था, भैंस को नए दूध कराना है, झोटे को ढूंढ के लाओ। तो बेटा ठीक है, झोटे को ढूंढ के आओ। ठीक है बाबू। अरे, पकड़ी को मच्छी माछी? ए बिड़ू, लगता है अब बिना मच्छी के घर पे जाना पड़ेगा। जब किस्मत ना हो अच्छी तो कहाँ से मिलेगी मच्छी? अरे क्यों कच्ची कच्ची करण लाग रहा है? अरे तू बैठ पहले। तो झंडू, मतलब फंडू, आज अपुन तेरे को मच्छी पकड़ना सिखाएगा। ए, पर तेरे को मच्छी पकड़ना क्या सिखाएगा? ए, तू खुद ही मगरमच्छ है रे। हाँ, तू सिखावेगा मन्नै मच्छी पकड़नी। कदे डिकड़े नै मच्छी पकड़ी जाया करै? ए बिड़ू, अपुन ने इससे भी बड़े बड़े मगरमच्छ पकड़े। ए, मच्छी की क्या बात करता है तू? बात करता है। रहण दे ना चैन स्नैचर। फंडू यार, अगर इस झोड़ का सारा पानी निकाल दें तो मच्छी पकड़ में आ सकती है। जै सारा पाणी काढ़ दिया तो मच्छी उड़ नी जाएंगी? ए झोपड़ी के, भैंस थोड़ी ना है जो उड़ जाएंगी। अर मोटर किसकी ल्यावैंगे सारा पाणी काढ़ण ताईं? तो मोटर का हिसाब किताब ऐसा है बाबा कि प्लान चेंज। अब अपुन पकी पकाई मच्छी पकड़ेंगे। क्यूकर रे? इस पानी में आग लगा देंगे बाबा, तो सारी मच्छी पकी पकाई मिलेंगी अपने को। है मेरे यार, पाणी में आग? जै मच्छी आग नै देख के पेड़ पे चढ़गी तो? अरे झंडू, ये भैंस थोड़ी ना है जो पेड़ पे चढ़ जाएंगी। फिर पानी में आग तेरा बाबू लावैगा? अरे यार, अपना कोई बाप इस दुनिया में ही नहीं है। के बात है, तेरे कई पापे थे के? ए झोपड़ी के, उल्टा मत बोल मेरे से, बता रेला मैं। अच्छा भई, सॉरी, पर इब के करैं? प्लान चेंज बिड़ू। अब अपुन इस जोहड़ के पानी से बिजली बनाएंगे। इससे जोहड़ का पानी खत्म भी हो जाएगा और 24 घंटे गांव में बिजली भी रहेगी बिड़ू। अरे, बिजली तै चिपट के मच्छी मरगी तो? अरे यार, ये भैंस थोड़ी ना है जो चिप जाएंगी। चाल, छोड़ मच्छी नै, इब मैं तेरा टेस्ट ल्यूंगा। कोई कविता सुना। ए बिड़ू, बस इतनी सी बात? तो सुन। ए, twinkle twinkle little star, how I wonder what you are. ए बिड़ू, तेरी गर्लफ्रेंड गई बाजार, उसको मिल गया दूसरा यार, उसके साथ वो हुई फरार। तू यहाँ बैठ के मक्खी मार, क्योंकि मैं ही था वो तेरा कमीना यार। ए, तेरा ससुरा गुंडा बोले। फंडू रे, ओ फंडू। इस कमला ने भी इतने छोटे पीस को जन्म दिया है, दिखाई भी नहीं देता। फंडू, ओ फंडू, अरे कहाँ मर गया फंडू? ओ फंडू। मकोड़े, या तो मेरे बाबू की आवाज लागी। ए झोपड़ी के, तेरा बाप ही है। अरे। बाबू, पाया झोटा? तू इधर बैठा है, उधर संजय की माँ ने मेरे कपड़े फाड़ दिए होते, मेरे घुटने सुजा दिए होते। मुश्किल से भाग के आया हूँ। क्यों बाबू? अरे, उस दिन दो लड्डू एक्स्ट्रा मांग लिए थे। ओ ताऊ, मुझे तो पहले ही मालूम था कि वो नहीं देगी। अरे, वो तो दे ही रही थी, बस देने ही वाली थी। पर तुम बताओ, यहाँ क्या कर रहे हो? यो मकोड़ा मन्नै मच्छी पकड़नी सिखावै है। अरे, घर का चिराग होके तू मच्छी पकड़नी सीखेगा? मत रहा कर इसके साथ। ए ताऊ, मच्छीबाज किसको बोला? इधर ही कांटे में फंसा कर मार देगा तेरे को, ज्यादा बकवास मत करना। अरे मकोड़े, मेरे बाबू कै मारेगा? साले कै इसी जगह बुड़का भर दयूंगा, डॉक्टर कै भी समझ में नी आवैगी। ए, ज्यादा बकवास मत कर मेरे से। अरे छोड़ इसको। साले का जोहड़ में धक्का दूंगा। ए घंटे, घंटे छोड़, देख लेगा तेरे को अपन, देख लेगा घंटे। चल तू खड़ा हो। ए ताऊ, तेरा बेटा बीड़ी पीता है, कभी बाद में मेरे को बोले कि तूने सिखा दिया, पहले बता देता हूँ मैं। अरे तू बीड़ी भी पीने लग गया, बीड़ी ना पीवेगा? बाबू, झूठ बोलै यू, मैं बीड़ी कोनी पींदा। ए ताऊ, तेरी दिमागदानी सटकेली है, इसकी बात नहीं कर रहेला अपुन, मुन्नी की बात कर रहेला है। ठीक करा इसको। हट, चल बेटे, उसको तो घर जाके देखता हूँ मैं। आजा। कमला डार्लिंग, पूरे गांव में ढूंढ के आ गए, हमें झोटा नहीं मिला। झोटा क्यूकर मिलेगा? बेरा ना किस बदमाश रांड नै टूणा कर राख्या सै बारणा कै आगै। ए माँ, ये मैं बांध के गया था। अरे, घर का भेदी लंका ढावे, तन्नै आपणा ए घर पाया था के टूणा करण नै? ए माँ, मेरी भाभी खातर तो केले ल्याया था, अर मेरी काकी संजय की माँ नै लाडू दिए थे, अर तावळ तावळ में भूल गया माँ, मेरे बाबू नै बुला लिया था मैं। हाँ रे, मेरा तो बीपी हाई हो गया था। फिकर नॉट कमला डार्लिंग, अब बीपी को डाउन करो। अच्छा भाई, सॉरी, पर इब के रहा? के रहा? के एक्शन डायलॉग तो बताया तो दिया, बताया था रे। मकोड़े, या तो मेरा बाबू की आवाज लाग्गी। अरे माँ, तन्नै भी छोटी बात कर दी। देख, इब क्यूकर हुकम चलाऊं हूँ, क्यूकर, सॉरी। आजा, तो कोई नहीं। आजा, आजा। जान, तेरी मेरी नजर एक होनी चाहिए माँ पे। एक्शन। तम दिए जाओ गाल, मैं तो मंदिर में जा सूं। पल्ला, पल्ला, एक्शन। 1 मिनट। सुना है के डाट तेरे दिलदार ना मैं इसको ला जाएंगे। राहुल, कितने दिन की? कितने दिन की भला? पूरे सारे दिन की। हाँ, ओके।